Ставыс дась республикаса мотокросс кузя медводдза турнир кежлӧ. Миян регионлы тайӧ выльтор. Мотоциклетнӧй спорт федерация Комиын воссис кык во сайын. Медшӧр юалӧмыс вӧлі аддзыны гонкаяс нуӧдӧм могысь му. Менам уджъёрт аддзысьліс тайӧ спорт сикасын водзмӧстчысьяскӧд. Сыктывкарса Алёшино инын чӧв-лӧнь торкӧ сьӧкыд техникалӧн шы. Тані нуӧдӧны уджъяс, мотокросс кузя республикаса медводдза вермасьӧмъяс кежлӧ дасьтӧны трасса. Тайӧ иныс тӧдса карсаяслы кыдз невестаяслӧн эрд. Ӧні татчӧ меститчас турнир да тренировкаяс могысь мототрасса. Уджалӧны объектын оз стрӧитчысьяс, а сыктывкарса байкеръяс, йӧз, коді олӧ мотоспортӧн. Все это изначально на нашем энтузиазме. Ставыс миян вылын кутчысьӧ. Став трассасӧ ми лӧсьӧдам ас сьӧм вылӧ. Эмӧсь, дерт, и найӧ, коді отсалыштӧ. Трамплин, мытшӧд да бергӧдчӧм. Медыджыд ӧд, мый позьӧ кыпӧдны тайӧ инын, 80 километра часын. 1 да 7 километра кузьта трассаяс дасьӧсь нин. Тані мунасны и верстьӧ, и челядьлы вермасьӧмъяс. Для них будет облегченный участок. Челядьлы лоӧ кокни участок, ми кутам на бӧрся видзӧдны, мед бокӧ эз мунны. А верстьӧяс мунасны водзӧ, налӧн сьӧкыдджык туйвизь. Трамплинъяс лӧсьӧдӧм могысь ковмис вайны 1000 кубометра грунт. Эм и колана эмбур эндуро туйвизь дасьтӧм вылӧ. Тайӧ спорт сикасын колӧ мунны мытшӧдъяс венӧмӧн, лӧсьӧдӧма 10 элемент. Ну, тут самый главный материал — это лес. Медшӧр материалыс тані вӧр. Сійӧн миянӧс могмӧдісны уджъёртъяс, а сэсся нин ми асьным мыйкӧ думыштім да вӧчим. 20 во мысти мотоспорт бӧр воӧ Комиӧ. Талун Сыктывкарса спорт школаын воссис торъя секция. Том гонщикъяслы тайӧ лоӧ медводдза гортса вермасьӧм. Это мероприятие очень динамичное. Тайӧ зэв интереснӧй да видзӧдана ордйысьӧм. Ыджыд ӧдъяс, мытшӧдъяс, поворотъясӧ пырӧм. И ставыс тайӧ, збыль кӧ, мича. Сӧмын Комиысь донъялысьяс эз сюрны. Воасны специалистъяс Кировысь. Дерт жӧ, спортсменъяс виччысьӧны видзӧдысьясӧс. Пырны позяс дон вештытӧг.